बनायन रोटी तो कुल जरि बरि गए, कि आँच बहुत तेज बाय, हे साईं बा, हे साईं बा, हे साईं बा, हे साईं बा। हो देखो दादा, अरे एक रोटिया नाई नीक है। ये मोरी मैया, ई कवने मेर बनायो, बिलुक्का फूटा है हो? कुल झौंसि दियो दादा, करछाई। आइ गयो, डेराते रहन। अरे खेत गए बाबा, बजार गई माँ, बनाइस पतोहिया रोटिया के खाजा बालमा। जा ललका जीजी, पहिले रोटिया देखो, खुश ना हो कि खेत गए बाबा, बजार गई माँ, बनाइस पतोहिया के खाजा बालमा। पहिले रोटी निहारो उनकै। हे तेरी क्या, जारे ही कुल हो। ई तू दादा का कियो है? जब मन से बनाओ तब तो, मन से नाई बनाओ, जार फूंक दियो दादा, के खाई, करछाई भरी मुँह। हे जैसे एक्कै बतिया पकड़िया हो सबहै। छोटकियो कहती है कहीं करछाई मुँह, तोहूँ कहती हो। हमार कौन गलती जब अँचिया तेज है? अही रे दादा हो, देख रे बप्पाई। अरे ये तू कोइला दाई, जैसे मुँह वैसे रोटी। अरे ये बहिनी, के खाई आज हो? आ जीजी, के खाई, जे बनाइस ते खाई। जा जीजी, मन लगाइ के बनावे तो ऐसे बनी? मना कहूँ और रहत, का करे। अरे मर्दी मर्दा एक नाई छुइहैं रे। देखो घुसकत घुसकत चुल्हियम ना बर जाना और अँचिया तेज होइ जाई। तीनों जनी पकड़ी निहारे डारत है। वाह वाह, अब ना बना तब बना। ऐसन तो रोटी पूरे खनदनवा मा नाई कब बनाए रहा, ई का बना दादा। एमे से एक ठो रोटी दे दुलहिनिया, लड़िकवा बहुत रोवत बा। अरे दतुला दीदी, पहिले देख ल लड़िकवा खाए लायक है, करिखा बनाए ही। ये रोटिया तो कुल जारे ही, एक्कहु नाई खइहैं, कौनो मने कोइला खइहैं। देखा कस दतुला बुआ कोइला कहत ही हमें, कि कोइला खइहैं, काहे हम खइहैं? अरे हम कहन है कि कोइला खइहैं कि मने कोइला खइहैं, रोटिया का कहन कोइला, तुहैं थोड़ौ ना कहन कि तू खाइ ली क्यों। नाई कहूँ, हम साफे सुनन है, कही हो कि लड़िके कोइला खइहैं, हमरे नाव लियो है। ललकी डार बट्टा करती बा, बात बदलत ही कोइली। जीजी, कानी कहिया फुहरिया के ढंग होई बनावै ना खाना। हाँ, अब फुहर पातर गावै क कह दो, तब देखो केतनी गवैया ही। गाय गाय गाना इतना सोन सोन रोटी बनायन, उलवावत दाई आइ गईं सबहै। किए दादा तुहैं उलवावत है, जारे बारे हो तब सब कहा थैं। मने ऊ तरकारी बोरि के खाइ जाई तो करछाई कि नाई हो? कवन स्वाद मिली वह रोटी मा? अरे का जानो तोहरे लोग, रोटी खाओ जलाइ के, भात खाओ गलाइ के। रोटी जराइ के खाए चाही, कच्चे नाई, पेटझरी पकड़ ली। रोटी जराइ के खाओ, भात गलाइ के खाओ। पहिले पुरखा पुरनिया बुढ़वे रहत रहे त कहे, रोटी खाओ जराइ के, भात खाओ गलाइ के। देखियो, अरे कोइली से केउ नाहीं जीती। अब का देखियो, कोइली से केउ नाहीं जीती। कौन बेजा कही थै का? पहिले का पुरखा पुरनिया कहत रहे कि भात बनाओ तो कच्चा ना रहे, हैं, गील रहे तवन नीक, और रोटी बनाओ तो रोटी कच्चा ना रहे, जरि जाए तवन नीक। तो वही का बुढ़वे पुरखा पुरनिया पहिले जमाना में कहत रहे, रोटी खाओ जलाइ के, कि मने सोन्ह सोन्ह रोटी बनाओ, लाल लाल, जैसा हम बनाए है, और भात खाओ गलाइ के। ई नो कच्चा फरहर का भात उतार के धइ दो बटुला में से बना के। अरे गिलहू गिलहू रहे, नरम। आ दादा, पुरान के जमनवा के पवरवो बहुत आवत है कोइली। सैया जी, सैया जी, ओए, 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 ओए। हे तो कलिया गाए रहन। अब दादा गाना वाना गाइ के और तू बाती बाती में भुलवावे कोशिश ना करे केहू का। फिन से पिसान सानो और सुतार रोटी तक बनाओ, नाई मर्दी मर्दा तो नाई खइहैं चाहे जवन हुए। आओ भौजी, मर्दी मर्दम परी हो, मेहरारून के नाई सरकी। बड़की भौजी, तोरे सरक जाई का ऐसन कहती हो? आ नाही हो छोटको बहिनी, हम नाई खाब जरल जुरल रोटी दादा। तरकारी से बोरब तौ नाई स्वाद मिली, दूध से खाब तौ नाई स्वाद मिली। जाति का हमार लड़िकवे नाई छुइहैं जरलका रोटिया। हे जिज्जी, हवे देखो बँसवा के हमें ढकियवा मा धरिया बा नीक नीक रोटी, ई बहुत दुइ मेर बनाइस लागत है। छोटकी काकी बड़ी बुझैया ही। अरे बूझै लाल बुझक्कड़ औ बूझै ना कोय। बूझ के छोटकी काकी। ओए, ओए, ओए। अब का ओए ओए, कोए कोए कइ के पलझावती हो? सबका बताओ मने। ढकियवा मा तो रोटिया नीक नीक बना धरे हुए गट्टा मा। देखो छोटकी काकी, बूझ गई बात तो बताइ देता है। पहिले जब बनावे बैठे हुई, तो दुल्हा कहाँ से आए हो, खूब नीक नीक गाना गाय गाय बनावत रहे, तब वतना नीक बना। तो के जब बनावत बनावत कचाइ गयो, तो बाद में जरल जुरल उतारे लाग गयो। और ई सेना लगाओ तो जनी बदिया में जब कचाइ गन बनावत बनावत तब जारि जूरि दिहन। ओ, ई मेर तवानी बादी मा ये डेरवावत ही, ऊंची आवाजी मा बोलि के देखाओ। भौजी, जब से डोला पर से उतरिस कोइली, ऐसे ऊंचे आवाज मा बोल बोल डेरवावत ही। तौ न डेराइ है, बहुत डेरवाई सबका। हाँ, मने कहा थी कि आधा बनाया खुशी मनहगे तो नीक रहा, बदियम जार जूर दिहन। तो कौन बेजा कही थै, एक खाँची परिवारे मा बियाह होइ गए, और नीक नुक से मन लगाइ के पहिले शुरुआते मा बनायन, और बदिया मा जब कचाइ गन तो अपने जरे बरे लाग है। जान बूझ के नाई जारन बारन है, केहू जान बूझ के जारी बाई? और दादा, तू ही तो कहती हो कि बदिया मा कचाइ गन तो जार जूर के उतार दिहन, बनाइ लिहन। हाँ, हमरे कहे का मतलब ई है कि पहिले खुशी मनहगे बनावे बैठियो, और जैसे कचानियन तैसे अपन जरे बरे लाग तो वैसे उतारे चली गयो। चलो हो सबहै, अब आज इन्हें के बचाई? बचाई नाई दादा, इससे जो तो बचाइ जइहैं तो ये दुइ मेर का करिहैं, आधा रोटी नीक बनइहैं, आधा बेकार। और बुढ़िए नाई देखत हिया भितरा ना, बूढ़ा लोग देखे तो देखो अब। तोहरे ही लोग भौजी इनके ओर से दोहर दौरि दौरि मन बढ़ाए हो, तब ये खुशी मनहगे नाई बनौती, जारि जूरि धइ देली। अरे तो या बड़की माई बचा लो, आ जाई न बड़की माई। अरे मर्दी मर्दा निक्का रोटिया खा लीहैं, जौन खुशी मनहगे बनाए ही, और तोहरे लोग ये जरलका जुरलका खोद बीन तूर तार के बचा बचा खा लीहौ। हाँ, जान परत क्यों कौआ हुआ, खोद बीन बचा खाई जाए। दादा, जिज्जी खाए, हम तो नाई खाब जरल जुरल। भौजी लोग, जतो आज खायू, तो जान लो कहियो फिर जरलकै मिली। अरे दतुला बुआ के देखा, ये तो और होशियारिया में हरदम रही, सबका अपन चापलूसी सिखाइ देती। हमार बड़की माई, मझिलकी काकी, छोटकी काकी बहुत नीक है। अब्बा बचा लिहौ, माई आ जाओ। जाए बड़की जिज्जी बचावे, सही कहती दखिनहिया। अब खाए नहीं, नहीं नीक लागी, हम तो बाऊ नाई खाब आज। आ चली रे ललकी, सही कहती दतुला बहिनी, जतो आज जरल जुरल खायन, तो हरदम ई मन परका पाए रही, फिन कहियो ऐसे बनाइ देई। मन कहे जाई था हमरे लोग, अब कचायो जतो, तो केहू क और बलाइ लियो साथे, लपटियाइ जाए केहू, बकिल तो यह मेर रचियो ना तू। चला हो सबहै। ठंडू सड़िया हो, जान परत है अपना नाई कहियो दुलहिन बनि के आए रही हुई है, ये नाई कहियो जारे जूरे हुई है रोटी। हैं? खाँची भर परिवार है, तब बनावत बनावत के नाई कचाई, बाद मा सब ऐसे जरल जुरल उतार दिया थै। खाए चाहे ना खाए, चाहे चुलिक भखयम जा सबहै। जब मन लगायन नाई तो जरि जुरि गा, कि हमार कौन गलती बा, हे साईं बा, हे साईं बा। राई के बटोर चटोर के धइ दी तो सौ दाईं गरज कही तक खइहैं।